الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун массанена. Вайна мархий бутт, шахьру Рамадан, мархий бутт, Дала Къуръан чу бийца болаш бола бутт чакхбаьннаб. Из мархий бутт чакхбаларца наьха дегаш гӀаддолх. Наьха дегаш гӀаддахар мишта хила деза аьлча, бусалба наьха дегаш гӀаддахар мишта хила деза аьлча, Ӏийд ди хьакхетарах, Дала оттадаь долаш дола цӀай, бусалба наха Дала даь долаш дола цӀай хьакхетарах гӀадбаха безаш ба бусалба нах. Мархий бутт дӀабаьннаб аьнна гӀадбаха безаш бац. ХӀана аьлча, Дала шийна чу Ӏамал совйоаккхаш бола бутт мархий бутт ба аьннадар вай. Дала шийна чу яьккха йолаш йола цхьа тасбихь кхыча беттанашка йоаккхачул эзарза сов болаш бола бутт ба. Дала шийна чу даьккха долаш дола сагӀа эггара дезагӀа лаьрхӀа долаш дола сагӀа да. Элчано, عليه الصلاة والسلام, шийна чу яь йолаш йола Ӏамал Дала совйоахаш бола бутт ба аьннадар вай мархий бутт. Из бахьанца из дӀабаларах бусалба нах гӀадбаха йиш йолаш бац, бусалба нах гӀайгӀане баха безаш ба. ХӀаьта Ӏийд ди хьакхетарах гӀадбаха йиш я бусалба нах, из бахьанца гӀадводаш вола саг, гӀадваха волаш вола саг Дала вайна цӀай хьакхетарах гӀадвахийта везаш ва. Из цӀай дӀадаьннад, дӀахо вайна хьакхийтта болаш бола, вайна шийна чу болаш бола Шаввал бутт ба. Шаввал беттагахьа ший-ший дозалаш дувц Ӏаламнаха. Дала Къуръан чу хьоахабаь мархий бутт мара бац ший цӀи йоахаш хьоахабаь, дӀахо Ашхурул Хьурум аьнна цӀи яха ба. Из Ашхурул Хьурум биъ бутт ба: Зулкъаъдати, Зулхьиджати, Мухьаррами, Раджаби биъ бутт ба цу юкъе чубодаш. ДӀахо беттанашка Дала цӀи яха яц, цӀераш яха бутт бац. ХӀаьта а укх Шаввал беттагахьа долаш дола дозалонаш дувцаргда вай. Е Шаввал бутт иштта база бутт ба, хӀана аьлча укх Шаввал бетта чухь дича дика долаш, хьадича суннат долаш, Элчано, عليه الصلاة والسلام, Элчано даь долаш дола хӀамаш да, Элчано де аьнна хӀамаш да. Элчано даь долаш дола хӀамашта юкъе да укх Шаввал бетта чухь саг йоалаяри, маьре яхаш йола кхалсаг маьре яхари. ДӀахо Элчано, عليه الصلاة والسلام, де аьнна долаш дола хӀамашта юкъе да ший де а даь укх Шаввал бетта чухь ялх ди кхабар. ДӀахо де мегаш долаш дола хӀамашта юкъе да укх Шаввал бетта чухь Ӏумрат дӀадехкар. Эггара хьалха укх Шаввал бетта чухь дувцаргда вай Ӏумрат, хӀана аьлча, хьажол да-кх из, хьажол беттанашка юкъе боагӀаш бола цхьа бутт ба ер. Хьажол бетташ кхо бутт ба, ши бутт ах бутт ба, ши бутти 10 ди да-кх уж. Эггара хьалха Шаввал бутт ба, дӀахо Зулкъаъдат ба, шоллагӀбар. КхоалагӀбар 10 ди да Зулхьиджат бетта, 10 ди да цигача хьажола чакхдоал. Укх Шаввал бетта чухь хьажол бетташта юкъе чу хӀана дода аьлча, вай хьажол кхаь тайпара дӀадехкаш дар вай. Цхьа тайпа малагӀа да аьлча, цхьан тайпара дехкар таматтуӀ яхаш дола хьажол да, вай дукхагӀчар из дехкаш да. Мишта да аьлча, эггара хьалха Ӏумрат дӀадехк вай, Ӏумрат дӀадийхкачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа вай ихьрам хьадеста-дести, ихьрам тӀера Ӏо а даьккхе, вай водда Ӏо а такхе, хьажола денош хьакхаьчачул тӀехьагӀа хьажол дӀадехк вай. Хьажолаца доагӀаш долаш да Ӏумрат да из. Из а укх Шаввал бетта чухь дӀадехка йиш я, из бахьанца Шаввал бутт хьажол бетташта юкъе чубодаш бола бутт ба. ХӀара саго из хьажол тӀера доаккхаш хилча, эггара хьалха саго шийна тӀера даккха деза, хӀана аьлча Элчан хьадис да цигахьа доагӀаш, цхьа сахьаби хьажол тӀера доаккхаш волча хана, Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьайна тӀера даьккха дий Ӏа, аьннад, хьанехк даьчун тӀера лаббайк еш аз цо оалача хана, хьайна тӀера даьккха дий? Даьккха дац. Эггара хьалха хьайна тӀера даккха аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, шийна тӀера даккха аьннад эггара хьалха хьажол. ДӀахо цамогаш болча наха тӀера даккха йиш я, дӀахо байнаш болаш болча наха тӀера даккха йиш я. Из хьажолаца хоттаденна хӀамаш да. ДӀахо укх Шаввал бетта дича дика долаш дола хӀамаш фуд аьлча, укх Шаввал бетта дича дика долаш, Элчангара, عليه الصلاة والسلام, Элчано даь долаш, суннат долаш вайна дӀаэтта латт укх Шаввал бетта чухь саг йоалаяри, укх Шаввал бетта чухь кхалсаг маьре яхари. Укх Шаввал бетта чухь саг йоалаяр вайна мичахьара хьаденад аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший исташта юкъера йоалаяь йолаш йола кхалсаг Ӏаишат я, Абу Бакр Сиддикъа йоӀ. Из Ӏаишат Шаввал бетта йигай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Бахьанца Элчано даь долаш дола хӀама, Ӏаламнаха йоах, вайна суннат хинна дӀаэтта да. Элчано, عليه الصلاة والسلام, суннат элчан кхаь декъа дийкъад Ӏаламнаха: суннатун фиӀлият оал, элчано хьадаь долаш дола хӀама да из, суннатун къавлият да, элчано аьнна долаш дола хӀама да из, суннатун такъририят да, элчано, عليه الصلاة والسلام, элчано хьа а даь, элчано из мегаш даь долаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча, элчано хьадаь долаш дола харц хӀама элча, عليه الصلاة والسلام, да оалаш хиннав, даиман ца ма де яхаш хиннав. Иштта элчано, عليه الصلاة والسلام, даь хӀамашта юкъе хул вайна укх Шаввал бетта чухь элчано йоалаяь йолча Ӏаишат, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ, из бахьанца вайна из саг йоалаяр, из Ӏаишат маьре яхар бахьанца кхалсаг маьре яхар укх Шаввал бетта чухь суннат хинна дӀаэттад. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва Ӏаишата: «تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال». Шаввал бетта чухь маьре йигар со, йоах, элчано, عليه الصلاة والسلام. «وأدخلت عليه في شوال، فأي نسائه كانت أحظى عنده مني». Сол ниӀматах йолаш, сол беркатах йолаш, иззал беркат сона кхаьча долаш дола беркат кхаьча, сона Дала денна долаш дола ниӀмат кхаьча малагӀа сесаг я, йоах Ӏаишата. Из вайна Ӏаламнаха, йоах, хьабелгалдоаккхаш да, Ӏаишата шаввал беттача маьре яхар. Иштта Ӏаламнаха дийцад из шаввал бетта чухь маьре яхар, иззал хӀана аьннад цо аьлча, хьалха дӀаяха заман чухь, наха иман диллалехь йолча заман чухь, элча вайталехь йолча заман чухь, Ӏаламнаха белгалдаьккхад, цу заман чухь, шаввал бетта чухь саг йоалаяь болаш бола нах, маьре баха болаш бола кхалнах вӀаши вахар хьа ца хулаш, вӀаши вахар беркате доацаш, дӀа-хьа къасташ хиннаб. Иштта кхы а шаввал бетта чухь цхьа ун кхийтта ха хиннай, цхьа лазар кхийтта ха хиннай, цу лазарах дуккха нах байна ха хиннай. Из бахьанца шаввал бетта чухь кхалсаг маьре йодаш хиннаяц, шаввал бетта чухь саго саг йоалаеш хиннаяц, тхьовра джахӀили денз цхьа, наха иман диллалехь денз цхьа хьадоагӀаш из дола де. Из да из Ӏаишата аьннар, йоах Ӏаламнаха. Шаввал беттача ше маьре йигар. Цу хьадисагахь йоах, ففي هذا الحديث, цу хьадисагахь йоах Ӏаламнаха, أنه يستحب أن يقع الزواج والبناء والدخول في هذا الزمان المبارك. Цу беркате йолча заман чухь, шаввал бутт ба-кх из, е бутт ба-кх из, укх бетта чухь саг йоалаяьр, шийна саго сесаг йир, кхалсаг маьре яхар суннат хинна а, мустахьаб долаш дӀаотт вайна, йоах. ХӀана? لأن الزمان, из зама, йоах, الذي هذا الوقت يمنا وخيرا وبركة تزوج فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عائشة. Ӏаишат элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоалае Дала цунна харжа болаш бола бутт шаввал бутт хилар ва хьахайт, йоах, из зама беркате хилар, из зама дика хилар. ТӀаккха Ӏаишата хьадис, Даьла раьза хилва Ӏаишата. Цу хьадисагахь вайна хьабелгалдаьннадар, укх шаввал бетта чухь саг йоалаяьр, кхалсаг маьре яхар суннат хинна вайна дӀаэтталга. Иштта укх шаввал бетта чухь дича дика долаш, элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисашкахь хьабелгалдаьккха да укх шаввал бетта чухь ялх ди кхабар. Укх шаввал бетта чухь кхоабаш долаш дола ялх ди мархий бутт кхаьба-кхаьба, цу тӀехьа Ӏад кхоабаш дола ялх ди да уж. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисагахь белгалдаьккхад: «من صام رمضان», йоах элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, мархий бутт кхаьба волаш вола саг. «ثم أتبعه ستا من شوال». Шаввал бетта чухь цу тӀехьа ялх ди кхаьба волаш вола саг, «كان كصيام الدهر», дахар кхаьбачун тара волаш хул из, йоах, маьлагахь. Дахар яхар Ӏаламнаха белгалдаьккхад, дӀахо долаш дола ший из дахар хьаийцача цун маӀанех 1000 шу е 100 шу дале а, Ӏаламнаха белгалдаьккхад, из дахар яхачох ловш дар шу да аьнна. ХӀана аьлча, кхыча хьадисашкахьа из шу ловш хилар, из шу хилар хьабелгалдоал вайна, вокх риваяташкахь мишта да аьлча: «من صام ستة أيام», йоах элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялх ди кхаьба волаш вола саг, «بعد الفطر», Ӏид хинначул тӀехьагӀа, марха даьстачул тӀехьагӀа, «كان تمام السنة», шу кхаьбача санна хул из, йоах. «من جاء بالحسنة», дика хӀама даь саг, цхьа дика хӀама даь саг, «فله عشر أمثالها», 10 дика даьча санна Дала дӀаязду из, йоах. Иштта кхыча риваятагахьа да: «صيام شهر رمضان», мархий бутт кхабар, «بعشرة أشهر», 10 бутт кхаьбача санна ва из, йоах. ХӀана аьлча, цхьа ди 10 ди кхаьбача санна цунна дӀаяздеш хилча, бутт 10 бутт кхаьбача санна дӀаязду из, йоах. «وصيام ستة أيام», цул тӀехьа ялх ди кхабар, «بشهرين», ши бутт боарамегӀа ба цунна, йоах. ХӀана? Цхьа ди 10 ди хилча, кхо ди цхьа бутт хул, ялх ди ши бутт хул. Из бахьанца цу тхьовра кхаьба болаш бола мархий бетта нийсбенна болаш бола 10 бетта ши бутт Ӏотехача, 12 бутт хул, шу хул уж. «فذلك صيام سنة», шу кхаьбача санна хул, йоах. ТӀаккха хаттараш отт, делахь, уж ялх ди цхьатарра Ӏокхаба деза хьо. Ӏид ди кхаба йиш йолаш ма дац вай, Ӏид ди кхабар хьарам ма дий. Из Ӏид ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа доагӀаш дола ялх ди да хьогӀаш, е цу бетта доагӀаш долаш дола ялх ди да хьогӀаш, е баш-баш кхаба мегаргда хьогӀаш, ди, ши ди юкъедуташ кхаба мегаргда хьогӀаш аьнна, хаттар эттачул тӀехьагӀа Ӏаламнаха вайна белгалдаьккхад, цхьаболчар аьннад, дӀа вайна хьадоагӀаш дола Элчан хьадис бахьанца, из ялх ди мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа шера из ялх ди кхаьбача а, хьахул цунна из маьл аьнна. ХӀана? Элчан хьадис, عليه الصلاة والسلام, цхьан риваятагахь доагӀаш долаш да: «من صام ستة أيام», ялх ди кхаьба волаш вола саг, «بعد الفطر», марха даьстачул тӀехьагӀа ялх ди кхаьба волаш вола саг, цига алар бахьанца, цу риваятагахь, «كان تمام السنة», шу кхаьбача санна ва алар бахьанца, Ӏаламнаха аьннад, шера доагӀаш долаш да, моллагӀча бетта кхаба йиш йолаш ва из. Но хӀаьта тӀехьа ӀодоагӀаш долаш да риваяташкахь, дӀо вай эггара хьалха дийцар: «من صام رمضان», мархий бутт кхаьба вай аьннад, «ثم», цул тӀехьагӀа, «أتبعه ستا من شوال» аьннад, шаввал бетта чу цу тӀехьа вай аьннад, цу хьадисагахь белгалдоаккхандаь, «ثم» яхаш дола дош хьаденад, цу тӀехьа аьнна хьаденад, из Ӏид дийнахьа гарга мел оза, из дезагӀа да аьннараш ба. ТӀаккха дукхагӀчар шаввал бетта чухь кхаьбача кхоачам хулаш да из аьннад, баш-баш кхаба йиш йолаш да из, цхьа ди, ши ди юкъедита кхаба йиш йолаш да из, из бутт дӀаболалуча хана кхо ди кхаьба, юкъера кхо ди кхаба йиш я, бутт дӀаболалуча хана кхо ди кхаьба, тӀехьашкара кхо ди кхаба йиш я, цхьа ди юкъедуташ кхаба йиш я, через день шиш ди, кхокх ди юкъедуташ кхаба йиш я. Из маьл ялх ди кхабарах цун маьл Элчано ма аллара хьахулаш ба цунна. ТӀаккха цхьаькха хаттар отт, делахь, из декхаш марха дола, дукхагӀа кхалнаха хетт из хаттар. Декхаш марха дола, пхи ди дале, ялх ди дале, цун боарамегӀа е кӀезигагӀа дале, дукхагӀа дале, декхаш долаш дола марха, наькъа ваха дохадаь дале, цамогара царна дохадаь дале, декхаш долаш дола марха да. Из декхаш долаш дола марха, из хьалхагӀа кхаьбача бакъахьа да хьогӀ, е ялх ди хьалхагӀа кхаьбача бакъахьа да хьогӀ шаввал бетта? ДезагӀа малагӀа да аьнна хаттар эттачул тӀехьагӀа, дезагӀа да декхаш долаш дола марха хьалхагӀа кхабар. ХӀана аьлча, Даьла декхар дӀадала хьакъ долаш да хьалхагӀа. Из бахьанца декхаш долаш дола марха цо хьалхагӀа дӀакхаьбача дезагӀа хургда цунна, маьл болаш хургда цунна, цул тӀехьагӀа суннат долаш дола марха ӀотӀакхоабаргда цо. Вай мазхӀабагӀа, ШафиӀий мазхӀабагӀа, Ӏаламнаьха раъй хьайоагӀаш, геттара латташ йола раъй я из вай мазхӀабагӀа, декхаш марха долаш, кхыдолаш дола марха ма кхоабалда аьнна. Декхаш парзаш доахкаш, суннаташ ма долда аьнна. Парз ламазаш доахкаш, дӀахо суннаташ ма долда аьнна. Цу тӀа вай из тӀадоагӀе, декхаш долаш дола марха хьалхадаккха деза вай, цига денз кхыдолаш дола мненешкахьа, кхыдолаш дола Ӏаламнаьха къамаьлашкахьа, из ялх ди хьалхадаккха йиш йолаш да цун, нагахьа санна бехказлонца цо из марха дита хуле. Бехказлонца цо из марха дита ца хуле, хьалхадаккхар бакъахьа да декхаш долаш дола марха, ший Даьла парз хьалхагӀа дӀадалар да. Нагахьа цо нигат дой, цу ший декхаш кхоабаш дола мархаца, цун кхаба ца моге, тӀехьа доагӀаш дола, шаввал бетта чухь долаш дола ялх ди кхаба магац цун, цу декхаш долаш дола мархаца дӀакхаба мегаргдий хьогӀ цу нигатаца аьлча, Ӏаламнаха жоп деннад: из декхаш долаш дола ламазаца, декхаш долаш дола марханца цо из кхоабе нагахьа санна, суннат долаш дола марха цунна цунга маьл хьахул аьнна. Нигат деча хана цо нигат мишта де деза аьлча, аз нигат ду кхоана декхаш парз марханца суннат марха кхаба аьнна ца а деш, нигат иштта де йиш яц. Аз нигат ду кхоанара ди парз декхаш долаш дола марха кхаба аьнна нигат дергда цо. ТӀаккха шаввал бетта чухь ше из кхоабалга ма хой цунна, шаввал бетта чухь ше из кхоабаш дола марха суннат долга хов цунна, из бахьанца из дагалоацаргда цо, дӀахо деш дола нигат парзна дергда цо. Из Ӏаламнаха цунна вай мазхӀаба долаш дола жайнашка белгалдаьккхад-кх. Из Ӏаламнаха мишта лаьрхӀад аьлча, масала, йоах цар, маьждиге чувена волаш вола саг, дӀачувена волаш вола саг, ши ракаӀат суннат ламаз, маьждига хьурмата деш дола ши ракаӀат суннат ламаз дар сага маьл болаш да, деза да. Ши ракаӀат суннат ламаз дергда аьнна дӀачуводаш ва из. Ше де дезилга ховш, дӀачувенначул тӀехьагӀа латташ делкъа ламаз дале, малхбуза ламаз дале, парз ламаз деш боахк дӀаэтта нах. Из делкъа ламаз парз дар, цига дӀаотта ма везий цунна, хӀана аьлча жамаӀат ламаз хьагӀоргья цунна, жамаӀат цхьа ламаз дар 27 сов делкъа ма аьннадий вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из жамаӀат ха цунна дӀайоадандаь, жамаӀат дозал цунна дӀадоадандаь, делкъа ламаз дӀадехка деза цо. Цу делкъа ламазаца хьахул цунна, йоах, ши ракаӀат тхьовра из де вена волаш вола суннат ламаз маьл. Иштта ялх ди кхаьбачул тӀехьагӀа саго парз долаш дола марханца цо из ялх ди дӀакхоабе, цунна маьл болаш хургда аьннад дукха Ӏаламнаха, из кхоабаш долаш дола цо ялх ди. Цу парзашца цо из кхоабе. Иштта да ялх ди кхабар. ТӀаккха ялх ди кхабаргахь болаш бола маьл Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайна хьабелгалдаккхар бахьанца, из ялх ди суннат хинна дӀаотташ да вайна. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший уммата совгӀата байта бутт ба аьннад, парз мархий бутт. Из парз мархий беттаца из ялх ди хьоахадар бахьан долаш Дала закатул-фитр вай луча хана, из вай мархийна долаш дола хӀама меттаотташ да аьннадар-кх вай закатул-фитр. ХӀана аьлча дӀа вай деш долаш дола парз ламаза тӀехьа долаш дола суннаташ, цу парза маьл, эшабенна болаш бола маьл меттаотташ да аьннад суннат ламаз. Иштта закатул-фитр вай денначул тӀехьагӀа цу мархийна долаш дола хӀама меттаотташ да аьнна вайна белгалдаьккхад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Элчан хьадис да-кх, Даьла салам хилда цунна. في كل شيء, хӀара хӀамангахьа, خير, дика хӀама да хьона, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. في كل شيء, хӀара хӀамангахьа дикадар да хьона, йоах. مستحسن, дикадар да хьона, йоах, محمود, дика хьехавеш да хьона из, йоах. ТӀаккха моллагӀча хӀамангахьа вай сихо ю. Масала, вай Даьла хьехаваргахьа еш йола сихо йий, дӀахо хӀама хьадаргахьа еш йола сихо йий, массадолча хӀамангахьа вай еш йола сихо, из сихо могаяь, цхьан хӀамангахьа мел йоацар. Из хӀама малагӀа да аьлча, التؤدة оал цох. Элчано, عليه الصلاة والسلام, التؤدة, сихо яр في كل شيء, массадолча хӀамангахьа, خير, дика да хьона, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, إلا في عمل الآخرة, къематденгахьа еш йолаш йола сихо йий, къематденгахьа еш йолаш йола Ӏамал йий, къематденна кийчлуш еш йолаш йола Ӏамал йий, цу Ӏамалгахьа ца еш, кхыдолаш долча хӀамангахьа из сихо яр дика да хьона, йоах, цунгахьа мел йоацар. ХӀана? Далла духьал хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа, ламаз де хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа, масала, вай, масала, таравихь мархий бетта хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа, делахь сиха дайта далар укхо, делахь йисте вала валар ер, делахь дӀаьха аяташ ма дешаш далар укхо аьнна хеташ дуккха нах ба. ХӀаьта хьалхаваьнначоа ший ламаз дайта хьалхаваьнна волча саго шортта е еза. ХӀана? Укх хьадиса тӀатайжа е еза цо из. Элчано, عليه الصلاة والسلام, юха белгалдоаккхаргда вайна: التؤدة, сихо яр, йоах, في كل شيء, моллагӀча хӀамангахьа, خير, дика да хьона, йоах, إلا في عمل الآخرة, къематденна чу еш йолаш йола Ӏамал йий, къематденна лаьрхӀа еш йолаш йола Ӏамал, из мел йоацар. Из сихо йитар дикагӀа да хьона, йоах, цу Ӏамалашка. ХӀана аьлча ламаза хьо дӀаэттачул тӀехьагӀа сабаре шорттига Ӏоверзар долаш, сабаре шорттига сужуд дар долаш, сабаре шорттига Даьла хьехавар долаш, Далла духьал латташ вола саг иштта шортта еш хила веза. Иштта Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайна хьабелгалдаьккхад Дала Къуръан чу аьнна долаш дола хӀамаш. Дала Къуръан чу йоах: فاستبقوا الخيرات. Дика хӀамашкахьа сихо елаш, йоах. سارعوا إلى الطاعات, аьннад. Дала мутӀахьа хиларгахьа сихо елаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, Къуръан чу аяташ да-кх вайна хьабелгалдаьккха. Из фуд аьлча: الحث على المبادرة والاستعجال إلى جميع الطاعات. Еррига Ӏамалашкахьа сихо яр да из. ХӀана аьлча Даьла хьоахаварга: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة. وسارعوا, сихо е оаш, йоах, إلى مغفرة, Дала гешт дар дехаргахьа, Даьлагара гешт дар шоана хиларгахьа, من ربكم وجنة, ялсмале ехаргахьа. سابقوا إلى مغفرة من ربكم, аьннад. Иштта Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайна белгалдаьккхад, вайна хьатӀаена йолаш йола ха, из беркате ха хилари, вайна дӀахо дӀайодаш йола ха, из мархий бутт дӀабаьннаб аьнна, наха Даьла хьехаве везаш хилари, нахаца кӀаьда-мерза хила безаш хилари. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, асхьабаша йоах, кӀаьда-мерза вар, йоах, Элча даиманца. ХӀаьта мархий бетта чухь геттара чӀоагӀа нахаца кӀаьда хулар из, йоах, геттара чӀоагӀа нахаца Ӏимерза хулар из, йоах. Иштта вайна Элчано хьахьекхад из, хӀаьта дӀахо дӀайодаш йола хан чухь из мархий бутт дӀабаьннаб аьнна, саг юха ца воалаш, цу дӀахо йолаш йола хан чухь Даьла хьоахавар хила деза цун, Даьлах кхерар хила деза цун, наха юкъе латташ йола юкъмоттиг белгалъяьккхар хила деза цун. ДӀахо, моллагӀа долаш дола хӀама саго массайтта тайпара кхета йиш йолаш да, из дӀаоалаш долаш дола хӀама. Саг кӀаьда-мерза хилар, дӀаоалаш дола хӀамангахьа саг цо оалаш дола хӀама массайтта тайпара дӀаала йиш йолаш да, хӀаьта ше дӀаоалаш дола хӀама кӀаьда алари, ше дӀаоалаш дола хӀама наха кхетадергдолча тайпара алари да бусалба сага. Масала, Сияр АӀламун-Нубала яхаш сират да Элчан, عليه الصلاة والسلام, Захьабе чу яздаь. Цу тӀа доаладу цо Ахьмад ибн Хьанбалаи, дӀахо цу заман чухь Ахьмад ибн Хьанбал чувеллача хана, цу халифата гӀон чувоалаш хиннав Ахьмад ибн Аби Дуад аль-Джахьми яхаш вола саг. Иштта царна юкъе долаш дола, хинна долаш дола хӀама хьоахаду. Шинне а, малагӀча а хӀамангахьа шоай гӀо де гӀерт. Цу Ибн Аби Дуад аль-Джахьми яхачо йоах, муӀтазили хиннав-кх из. Из имам Ахьмад ибн Хьанбала сов халифато из чу а ваьнна, цу заман чухь Къуръан махлукъ да аьнна ала яхаш, халифато из чу а ваьнна, цунна Ӏазап тилла заман чухь, цу набахте цунна Ӏазап тилла заман чухь, хьатӀавена аьннад цо цунга, Ахьмад ибн Хьанбалага аьннад цо: «قل في أذني», йоах, са лерга юхе Ӏа хьаоале, сона кхоачам ба хьона, аьннад цо цунга. «إن القرآن مخلوق», из Къуръан махлукъ да ала, йоах, са лерга юхе хьатӀавена махлукъ да ала из Къуръан, йоах, кхелла да ала из. «حتى أخلصك من يد الخليفة», цу халифата хьалхашка, Даьлахь, сога хьаоале, аьннад цо, из лерга юхе хьа а вена, вот из, аьнна, аз кӀалхарвоаккхаргва хьо, аьннад цо, халифатагара аз кӀалхарвоаккхаргва хьо, сога Ӏа лерга юхе вена из хьаоале, аьнна. Ахьмад ибн Хьанбалага йоах цо из. Цигача Ахьмад ибн Хьанбала аьннад цунга юха, цу Ибн Аби Дуад аль-Джахьми яхача цу муӀтазили сагага аьннад Ахьмад ибн Хьанбала: «يا ابن أبي دؤاد», йоах, «قل في أذني», Ӏа ала, йоах, са лерга юхе вена ала Ӏа, йоах: «إن القرآن كلام الله غير مخلوق», из Къуръан махлукъ дац ала Ӏа, йоах, са лерга юхе вена Даьла калам да ала Ӏа из, йоах. «حتى أخلصك من عذاب الله عز وجل», кхоана доагӀача къематдийнахьа цу Даьла Ӏазапах аз хьо кӀалхарвоаккхаргволаш, Ӏа сога ала, йоах, лерга юхе. Аз хьо воаккхаргва, йоах, кӀалхара. Иштта уйлаш баш-баш хиннай цар. ЦаӀ шоллагӀчунна гӀо де венав халифатах из кӀалхарваккха. Вокхо йоах: «Аз АллахӀа луш долаш долча Ӏазапах кӀалхарвоаккхаргва хьо, йоах, Ӏа сога из Къуръан Даьла калам да оале». Иштта Абу Хьанифата, иштта чувелла волаш, иштта Абу Джахьл яхаш ший прозвище тилла цхьа саг хиннав, тувлавенна волаш, дика воацаш. Ер Абу Хьанифата юхе хиннав из, цун камера чу. Цунца цхьана лаьца ваьнна ва из. Цо аьннад цунга, цу Абу Хьанифатага аьннад цо: «Иштта Ӏазап тилла хьона акхар, аьннад, боккъал дӀаала дезар Ӏа цар алий акхар», аьнна. Цига Абу Хьанифата йоах, из дӀа ца оалаш, Даьла дийнахьа аравоаккхаш, Абу Хьанифата Ӏазап тиллача хана, юха бийсан тӀа а вена, из ве аьнна духьалваьнна хиннав из. Из ве аьнна волаш вож хьасомаваьнна, фу де воалл хьо, аьлча, Даьлахьа, акхар Даьла дийнахьа аравоаккхаш Ӏазап тилла хьона, аьннад цо. Из Ӏазапах хьо кӀалхарваккха воаллар со, аьнна. Цунна хьаде гӀерташ дола хӀама, нигат цун цӀена хинна дале а, из хьаде гӀерта волаш вола хӀама харцахьа хиннад цунна. Из бахьанца Абу Хьанифата из бийса дӀаяххалца дуӀа даьд цунна, иштта, везан Даьла, гешт делахь о сага, яхаш, гешт даьд цунна. Гештдар дийхад цунна. Иштта нах Даьлагара бехар, цар хьаде гӀерташ дола хӀама, цар уйла, нигат хинна долаш дола хӀама дика дале, цхьадар галдоалаш хул, цхьадар харцахьа доалаш хул. Бахьанца бусалба нах вӀаши хьерчаш хила беза, бусалба нах вӀаши гӀончий болаш хила беза шоайла. МоллагӀча мненен тӀа из вале, моллагӀча дингахьа, моллагӀча хӀаман тӀа из вале, хӀаьта бусалба саг ший воша вехаш хила веза. МоллагӀа саг къаракъ менна бӀаргагой а, во дар деш волаш бӀаргагой а, хьарам хӀама деш волаш бӀаргагой а, цун Дала хӀалакволва из, Дала цхьа хӀамаш хилда цунна яхаш, из хӀамаш цунна тӀатаза дехкаш, дуӀа воалл цох, дуӀаш цунна ца а деш, сардамаш ца а доахаш, Даьлагара кхайка веза из, Даьлагара веха веза из бусалба саг. Ӏуйкъе гӀатта гӀатте, Даьлага хьоаста вале, из бусалба саг вийхача дикагӀа да цунна, цунна цо дуӀаш дечул. ХӀана аьлча, Ӏуйкъе Дала ший малейкаш дайт нахага. Малув сога кхайкаш вар? Нах бийша бадача хана, бийса яхача хана сога кхайкаш вар малув? Иштта Дала Къуръан чу аьннад: «واسجد واقترب», сужуде вола, гарга вола сона, аьнна. Эггара гаргга йола моттиг сужуд деча хана я, аьннад. Из бахьанца сужуде ваха волаш вола саг ва, дийха долаш дола дуӀа Дала къоабалдергда. Ши ракаӀат суннат ламаз дӀа а дийхке, ший бусалба саг, ший бусалба воша Даьлагара веха веза цо. Бусалба наха юкъе латташ дола хьал, дуӀайна царна Даьлагара деха деза. ХӀана аьлча, «الدعاء مخ العبادة», аьннад, Ӏибадата тӀум я, аьннад, дуӀа. Цу дуӀайцани дукха бусалба наха хьалха байна, дукха бусалба наха кӀалхарбаьнна моттиг я. Элчано оалаш хиннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа саг наькъа водаш хилча, цхьа сахьаби наькъа водаш хилча, оалаш хиннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا تنسنا عن دعائك يا أخي». ХӀай тха зӀамагӀа волаш вола воша, тхо дуӀайна юкъе лацалахь, тхо дуӀайцани диц ма делахь, оалаш хиннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьанца вайна тӀа да вӀаши дуӀаш дари, вӀаши бусалба нах шоайла бехари, вӀаши бусалба нах шоайна юкъе латташ дола хӀама нахага ара ца а доаккхаш. Вайна хӀанз интернетаи, телефонашцани наха юкъе латташ дола хӀама сиха дӀаарадоал. Шийга хьакхаьча волаш вола саг, цо кхыча сагага из хӀама дӀатӀехьа яле нагахьа санна, цар деш долаш дола мухьаман, цар деш долаш дола гӀийбата, цар оалаш долаш дола, вӀаший цатам болаш дола хӀама юкъе водар ва из саг, из бахьанца шийна хьатӀакхаьча яле, дӀатоӀаде деза цо из хӀама, кхы дӀахо дӀа ца дохийташ, дӀахо дӀа ца кхоссаш из хӀама дӀадаккха деза цо. ХӀана аьлча, из хоза хеташ мара дӀадохийтаргдац цо. Цигденца цхьан саго хьадайта цунна оале, делахь тохкаргдар аз, делахь харцахьа аьнна дий хьогӀ цо, делахь иштта аьнна хургдац цо, аьнна дале, дӀахо дӀатӀехьийта мегаргья. Цигденца цох велар духьа, цох кхардар духьа, хьал укхо мишта аьннад аьнна сага гӀалат гучадаккхар духьа, из цунна дӀатӀадахьа мегаргдац. МоллагӀа долаш дола хӀама шариӀато яхача тайпара вай нийсса дой. МоллагӀа долаш дола хӀама шариӀато аьннача тайпара вай дӀа ца оттадой, бусалба наха юкъе барт хургбац, бусалба наха юкъе цхьоагӀо хургьяц, бусалба наха юкъе вӀаший эр безам хургбац. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, фитнаташ даьржа йолча заман чухь, фасад да-кх из, фитнат да-кх из, даьржа зама е зама я-кх из, фитнаташ даьржа йолча заман чухь Ӏибадатах ваьнна волаш вола саг, шийга деш долаш дола хӀижрат да, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийга воагӀаш волаш вола, шийна духьал воагӀаш вола саг ва из, яхар да из. ТӀаккха вайна тахан сага дагадоха дезар дика хӀама да, сага дагадала дезар дика хӀама да, сага мархий бутт дӀабаьннаб аьнна ца Ӏеш, укх шаввал бетта чухь дика Ӏамал е еза, дӀахо тӀабоагӀаш бола беттанашка хьежа, тӀабоагӀаш бола бетташ, из хьажола бетташ да, е бутт е къоабалдеш. Хьажола бетташ да, хьажола бетташ, деза бетташ да. Дала шийна чухь хьажол дӀаоттаяь, пхи парзах цхьа парз да-кх из, пхи парзах цхьа парз дар вай мархий бутт, иштта пхи парзах цхьа парз долаш дола хьажол да. Из хьажол тӀадарца, цу хьажолца хӀанзалехь саго нигат де деза, делахь Макка гӀоргва-кх со аьнна, ший мел долаш дола мухьам, нагахьа санна доале, дӀадаккха деза цо, мархий бетта чухь ӀацӀенна волаш вола бусалба саг, мархий бетта чухь Дала «من قام رمضان إيمانا واحتسابا», аьннад-кх вай, «من قام ليلة القدر», аьннад, «إيمانا واحتسابا», аьнна, Лайлатул-Къадр бийса иман чӀоагӀа волаш, лораяь волаш вола саг аьнна, аьннад-кх вай, «غفر الله له ما تقدم من ذنبه», аьнна, цун дӀа мел даха долаш дола къиношта Дала гешт дергда аьнна. ДӀа мел даха долаш дола къиношта гешт де ва-кх со аьнна, из нигат хила деза сага мархий бутт кхаьбача. Цул тӀехьагӀа хӀанз хьакхаьча йолаш йола ха, из ший дӀахо къинош гул ца а деш, бусалба саг лоравала веза дуккха долаш долча хӀамашка. Дуккха долаш дола хӀамаш, шийна хала дале а, гешт дар деха деза цо Даьлагара, къинтӀера вала веза из. ХӀана аьлча, асхьабашкара вайна Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьа а хьекха, асхьабашкара вайна хьа а кхаьча, табиӀинашкаргара хьа а дена, иштта мазхӀаб деш вайга хьакхаьча да, дуккха долаш дола хоза гӀулакхацеи, адабацеи, Даьлах кхерарцеи, ӀотаӀарцеи хоттаденна долаш дола хӀамаш, из хӀамаш хьаийца, Элчан сунната тӀехьа, шариӀата тӀехьа дӀадаха деза вай. Дала цу тӀехьа дӀадаха а, Дала цу тӀехьа иман долаш, цу тӀехьа Элчано ма аллара, иман чухь долаш Дала дӀалатте, Дала дӀадахе, Дала низ лулба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.